Ya'ami ira talifusö, u'owai ya'ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola falukha ita ba lala halöŵö Basöbasö Dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba si oföna da tatou'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Ama khöma si so ba zorugo, saboto ba dödöma ba khö Zo'aya ya'aga Yesu Keriso. Botokhi ba dödöma daroma limö ni'angerönusima ma'ökhö, ba fahaö ndra'aga börö wanolosa Gehehau ni'amoni'ö. Yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku gangerönua Wasiat Kekal, tehalö ia moroi ba zura Yoeli faza 1, ayati 1 irugi 20. Ba si ya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Yoeli faza 1, ayati 19. Imane taroma li Lowalangi, "He Yehowa, ya'ugö u'angaröfi li." Ira talifusö, si tobali tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö mangenungenu ba mege'ege. Ira talifusö, sama'ele'ö sotöi Yoeli, ifa'ele'ö mbaŵa andrö khö Yehowa. Mbaŵa andrö tenga mbaŵa si sökhi ba niha ia. Hiza'i, mbaŵa si lö sökhi-sökhi, mbaŵa wa'atekiko ba fa'adudu. Sagörö tanö dania, he du'u ba mbenua, gandru, ba kabu nagu, ba he göi banua, ba tobali sadudu fefu. Fefu göi niha, he sonowi ba danö, ba si manö göi ndra ere, mangenungenu ba mege'ege, lamane, "Hadia tenga föna höröda ahöwö ita göda, awö wa lö sa'ae fa'owuawua dödö, ba lö sa'ae sumange ni'a ba nibadu ba gosali Yehowa andrö?" Si manö wa'alaisa ndra sama'ele'ö salahi zowanua ba danö. Ira talifusö, fefu manö faza 1 zura Yoeli andre, mo'ösi ia fangombakha fa'adudu, nifakiko damo lea, si möi samusi tödö niha fefu. Ba zura ni'amoni'ö edisi studi, tesura wa, famakao börö damo andrö me luo da'ö, no famakao si lö lingalinga ba wa'auri niha. Töra ngotu juta damo satu'a, ba lanönöi manö mbolo mbenua si mato ngahönö fanu'a wa'ebolo. Fa'oya damo andrö, baero nasa gadulo samotonia, mato ngahönö fanu'a göi wa'oya da'ö. Tamo lea andrö samakiko nifa'ele'ö Yoeli, no fo'amaedolagö fa'adudu danö farahu niha, si no motöi banua Lowalangi zi manö. Andrö wa mu'ao Yoeli ba wamarongogö fangaröngarö. Ira talifusö, ba khöda ya'ita Niha Keriso mane ma'ökhö andre, sasese mudunödunö, ha so amakhaita ba wanunonuno, fangandrö saohagölö ba fa'owuawua dödö manö ba khö Lowalangi. Hulö na lö irai te'o'ou banua Niha Keriso ba wamalua fakao khö Lowalangi. Taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ibe'e ginötö ba niha ba wamalua fakaosa, fa'alaisa, ba mege'ege föna Lowalangi. Moguna mangaröngarö na so wangöhöndrögö salua khöda. Moguna wa'alaisa na so wamalangögö salua khöda. Ba moguna mege'ege na ihawu fango'aya ba famakao. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, dafuli talau mangandrö. Saohagölö daroma limö Yehowa Lowalangima, si no ma'angerönusi ba zi ma'ökhö andre. Tanögö ia ba dödöma, ba fofa'abölö ndra'aga, ba wango'aurifagö ya'ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira talifusö, ma'andrö göi khömi, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi link-nia ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ami fefu, ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.